Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Manm, koleg Onorab, ser ek frer Seselwa. Lepep Seselwa pe reklanm laverite e bokou lakizasyon in ganny lanse dan sa Lasanble depi Lendi. Nou bezwen avanse dan semen laverite akoz sistenm politik ki ti kree par Msye France Albert Rene ti konmans avek en gro mansonz. E i enportan pou met sa gro mansonz deor pou ki bann Manm parey Onorab Pillay i aret dir poudir mansonz i lo nou kote latab. Sistenm politik Msye France Albert Rene ti konmans par dir ki en pti group dimoun ti fer koudeta e apre demann li pou diriz pei. Laverite se ki France Albert Rene ti personnelman diriz koudeta le 5 Zen 1977. E sa ti deroul kot mon lakour Sans Souci. Mon ti la, mon ti vwar li, mon ti temwen. En dimoun ki konmans son karyer par en mansonz koumsa ti klerman pou mal anmenn nou pei. Sa ti swiv par labi pouvwar, koripsyon, labi drwa imen e soufrans pou pep Seselwa. Ozordi Onorab Pillay i kapab montre Konstitisyon son parti, me sa pa vo ni sa bout papye ki in ekrir lo la. Zot in ne dan mansonz, zot in diriz atraver mansonz e zot pou mor dan mansonz. Laverite vre. Mon devwar koman en Manm Lasanble Nasyonal, Mr Speaker, se pou reprezant konsern e aspirasyon lepep Seselwa. E lo lapar sa pep, nou annan en gran lobligasyon pou reponn sa bann kestyon swivan. Sa Gouvernman in promet nou en lavenir briyan. Eski pou ou lavenir pe briye? Eski ou lavi in amelyore depi ki Msye Faure in pran baton? Eski i annan okenn keksoz ki nou kapab montre pou konfirmen si bann promes ki Msye Faure in fer ek son parti zot in delivre? Sa bann bilyon roupi ki Msye Faure ti demann nou atraver Bidze Nasyonal e ki nou dan sa Lasanble nou ti donn li, eski sa larzan pe byen ganny servi? E eski ou, pep Seselwa, ou'n trouv en benefis dan ou lavi? Pa sove bann Manm akoz la i annan keksoz enportan ki mon pe al dir la, zot tou ale. Tou sa bann taks ki ou'n peye, eski ou vwar sa bann larzan pe byen ganny servi e pe lev ou standar lavi? Lepep Seselwa i demann kestyon e i annan drwa, kontan pa kontan, pou li ganny repons. Lepep i annan drwa konnen ki pe pase e mwan mon fer li mon devwar pou mwan dir sa bann larepons. Vi ki Msye Faure li in ganny 1 erdtan edmi pou fer son speech e mwan mon annan 30 minit, mon pa pou kapab deal avek tou sa bann size ki'n leve. Me mon kontan vwar ki mon bann koleg in deza dir bokou e mon pou konsantre lo detrwa domenn enportan ki malerezman in ganny kit de kote. Mr Speaker, larealite se ki bokou Seselwa in perdi lespwar ler zot vwar Sef Pei pa pe koz lo bann problenm ki pe vreman afekte zot dan zot lavi toulezour. Bokou in santi ki sa pti Sesel ki nou tou nou kontan pe degrade, me ki tou zefor pe ganny fer par bann lotorite pou kasyet laverite. Depi konmansman sa lannen 2019, nou'n ganny bokou nouvel tris. Labi zanfan e swisid pe ogmante. Pti baba pe mor lopital. Problenm drog pe vin pli grav. Rezilta skoler i move. Bann progranm devlopman pa pe materyalize. Koripsyon in rekonmans lev son vilen latet, eksetera. Mon felisit tou mon bann koleg ki'n lev sa bann pwen pertinan. Nou tou dan LDS nou pe trouv menm keksoz. Menm problenm ki pe repete, ki pe agrave e sa lannen nou'n ganny sipor de Manm lo lot kote latab pou debout avek nou e montre kote zot prop Gouvernman pe fail. O konmansman sa premye term Lasanble, nou ti 15, nou'n konmans lo 15 lo 9, swivan depar Onorab Hoareau, ki'n sertennman ganny ase. E la nou pe envit ankor lezot reprezantan lepep pou sote dan sa pirog nanm. Sote, vin dan en pozisyon kot zot kapab travay pou Sesel. France Albert Rene fek dir zot atraver Onorab Simon Gill ki tou sa lannen son parti in travay pou zot lekor e zot benefis premye. Msye Rene, atraver Onorab Gill, in admet ki zot pa ti pe met Sesel premye, me zot pos premye. Ler Onorab De Commarmond i dir ki li i toultan war son ver lanmwatye plen, sa i sirman vre. Me pour lezot zabitan Cascade, zot ver mon asire i toultan lanmwatye vid. Son pos kekfwa parey. Leader Zafer Gouvernman dan Lasanble i dir napa lapovrete Sesel. Tou le bomaten, ler ou desann, Onorab, pou ou vin anmas ou tyek, ou pa zanmen war Gary anba bus stop, pe dormi dan lizir ditan? Ou pa gete dan bor semen pour war sa msye? Ou pos i sitan plen ki ou nepli war soufrans ou bann zabitan? Leta nou nasyon, en Onorab i lwe en bazar ek gouvernman pour 2 mil roupi par mwan e i relwe sa menm bazar. En stasyon petrol ki'n konplete, me napa semen, akoz sak ledwa dan lanmen gouvernman pe fer sakenn pour li. En laplenn foutbol Anse Etoile ki'n konplete e ki pare pour servi, byen zoli, me napa fasilite. Alors fodre demann FIFA ankor en pe larzan. 10 lanbilans ki fek debarke, me sis ladan pa pe marse. Zot welcome envestiser dan lekonomi ble, me PUC pa kapab supply kouran e servis sewage lo Ile du Port. 12 mwan pour war en spesyalis, 18 an pour en laplikasyon lakaz, 23 an pour en bout later, 5 mwan pour en peser artizanal ganny refund son larzan benzin ki nou dan Lasanble nou'n aprouve, e i nepli annan sa fon pour retourn lo delo sale pour li ganny son lavi. Wi, Onorab Pillay, i fer mal pour ekout laverite. Alors, vwala, al fim en sigaret. En prezidan ki onnet. Onorab, retract sa dernyen pti bout. Wi, mon retract. Mersi. Ok. Kontinyen. En prezidan ki onnet, Mr Speaker, serye e konekte avek son pep, i merit aksepte sa bann problenm e dir nou ki son lentansyon. En prezidan ki kapab zwe sourd lo problenm son pei. Ler ou pran sa plas, menm si ou'n ganny li par baton, ou bezwen pran ou responsabilite serye. Si i tro bokou, si i tro so, si i tro lour, oubyen i tro for pour tenir, remet desizyon dan lanmen lepep. Fer eleksyon demen. Profite dan sa kanpanny ki Onorab Ghislain in monte lo lanmor Msye René, e kriy sa eleksyon. Ou pa konnen, kekfwa ou pa pou tro mal pase, akoz pli ou espere, mon pa tro konnen. Wi, ler Msye Faure i deside pour li pa koz ditou lo koripsyon, mon pran sa konman en mank respe pour tou sa travay ki Komite Finans dan Lasanble in fer depi sa 2 lannen. Lefe ki Msye Faure i deside pour gard silans, i laprev ki i napa okenn lentansyon lev son pti ledwa pour pran aksyon kont bann ki'n vol larzan sa pep e ki'n abiz zot pouvwar. Dimoun i demande toulezour, akoz ki personn pa ankor ganny zize e kondannen pour sa bann koripsyon? Ki Lasanble pe fer? Oli rezilta 15 lo 10? Larepons i senp. Lasanble in fer son bout e pou kontinyen fer son bout. Dan listwar Sesel, napa en Komite Lasanble ki'n fer sitan travay parey sa FPAC ki dirize par Leader Lopozisyon e ki mon fyer pour mwan en manm. Malerezman, Msye Faure ki Sef Legzekitif, ki ansarz Lapolis, ki ansarz Biro Attorney Zeneral, ki ansarz Seksyon Prosekisyon, li in deside pour pa fer nanryen. In deside pour les son bann dalon mars lebra ouver dan lavil, apre ki zot in pran 40 bout later e pe demonstre lo stadium. In deside pour pa donn okenn sipor pour retourn sa 50 milyon dolar ki'n ganny vole atraver SMB. In deside pa pran okenn aksyon apre koripsyon dan servis dyaliz, koripsyon dan Vilaz Artizanal, koripsyon dan kontra Stad Lanmizik, koripsyon dan sistenm GOP, koripsyon dan SBFA parey Onorab Andre in fer sorti, koripsyon par bann Irish. Annou pa bliye, Mr Speaker, ki lanket in montre ki koripsyon in kontinyen menm apre ki Msye Faure in pran baton avek Msye Michel. Irish in kontinyen vole, fer frod. Si ti napa 15 lo 10, sa ti pou kontinyen. I tris, me tou desizyon Msye Faure i montre ki sa mo bonn gouvernans i zis en parol anler ki an realite pa pou zanmen annan okenn aksyon, tan ki se li ki kontrol Legzekitif. Annou prezan analiz an bref serten lanons ki nou'n tande semenn pase. Mezir pour kontrol lalkol, Mr Speaker, pour mwan sa moratorium lo license prodwi lalkol i zis en mezir pour fer sa bann dimoun ki fer Ti Ponm ganny plis larzan. Ler ou zis anpes konpetisyon, ou pe zis protez sa ki deza la, e sa bann dimoun ki fer Ti Ponm, se bann dalon Msye Faure. E dimoun i dir ki li menm li i annan par dan sa biznes. I ava dir li menm si sa ki mon pe dir i vre oubyen non. Vi ki la amannman ek Lalwa Deklarasyon bann aset, nou ti pou'n konnen, Onorab Pillay, si sa bann Lalwa Deklarasyon aset ti'n vini depi ler i ti merit vini. Me la i lo latab, i lo latab, e nou ava konnen, e Msye Faure i ava dir nou si wi ou non i annan par dan sa biznes. Vre solisyon pour sa fleo lalkol, Mr Speaker, se pa pour limit prodiksyon, me pour ankouraz prodiksyon bonn kalite lalkol e met en ban total lo sa ki pe touy nou bann frer e nou lazenes. En ban lo promosyon lalkol i neseser, me laboutik separe i zis en lot mezir tir la met la. Zot rapel ki Seybrew ti ganny ban fer advert pour lalkol lo laboutik? Zis apre ki Fon Pansyon in aste par dan Seybrew, zot in larg dilo. Drog, Mr Speaker, problenm i vreman grav. E konman MNA Mont Fleuri, mon war sa sityasyon toulezour. Mon redir ankor sa ki mon ti dir plizyer fwa avan. San okenn lamelyorasyon dan kondisyon sosyal, tel ki ledikasyon, lakaz, spor e lwazir, problenm pou reste antye. Vin ek ou methadone si oule, me tousel sa pa en solisyon. Sirtou ler bann ki ansarz in pran desizyon pour fer politik avek sa progranm. Vre solisyon pou vin ler ou tir dimoun dan lakaz pouri, dan salte, dan dezord, e donn zot en meyer ledikasyon pour ki zot kapab reganny lespwar. Met zot dan louvraz, donn zot bann fasilite pour zot fer rekreasyon. E ler nou'n fer lakaz nef, eski i pou pran leternite pour gouvernman demoli sa bann vye geto ki pe aprezan vin bann kan drog? Msye Faure, sa pa akseptab. Mwan dan Mont Fleuri, avek lekip distrik e rezyon e tou bann zabitan ki pare pour donn lanmen, mon pou kontinyen lager pour meyer kondisyon, plis servis, plis lakaz, plis spor e lanmizman e rekreasyon. Me selman, mon pa pou zanmen bliye ler Per Lonnie, plis ki 25 an pase, ti sonn lalarm lo sa problenm drog. Ki zot ti dir? Ki Msye Rene li menm li ti dir? Sa msye ti dir, "Dir sa per vey dan son legliz." Mon repete, "Dir sa per vey dan son legliz." Aprezan nou pe tay partou dan fernwanr, nou pe rod per. Mr Speaker, lo kestyon pri lavi, mon pa konnen konbyen fwa i fer ki mon dir dan sa Lasanble ki se STC ki responsab pour pri marsandiz sitan ser. Premyerman, tou Seselwa i pey Parti Lepep 5 roupi lo sak kilo diri. E sa larzan i ganny anmase atraver lokasyon 800 mil roupi par mwan kot i vann dibwa. Apre, 800 mil roupi zot pa anmase tou le mwan laba? Apre plis ki 6 an, plis ki 6 an ki STC pe lwe sa landrwa. E la zot pe vann sa landrwa, gouvernman pe vann sa landrwa 17 milyon roupi. Pe aste sa landrwa 17 milyon roupi avek Parti Lepep. Lekel ki'n finalman pey 77 milyon pour sa landrwa? Lekel ki pe peye? 17 milyon plis 10 milyon tou le lannen pandan 6 an. Lekel ki pe peye? Be se ou, mon frer. Se ou, mon ser. Se ou, lepep Seselwa, ki'n ganny trangle par STC pour met larzan dan kof Parti Lepep, pour zot ganny larzan pour aste ou vot dan bann eleksyon. Eski zot konnen ki STC son bil elektrik i plis ki 1 milyon roupi par mwan, tou le mwan? Lekel ki pey sa bil? Be se ou, mon frer. Se ou, mon ser. Bannla i met 2 roupi anplis lo sak kilo zonnyon. I met 2 roupi lo en bwat bef. E se ou ki anmas le po kase. Trwazyenm kestyon, eski zot konnen ki lo laplipar marsandiz ki STC i enporte, i annan bann poursantaz pour bann middlemen? E sa bann middlemen, byento mon pou anonse lekel bann middlemen, akoz i annan bann middlemen. Mon pe met pare pour zot. Sanmenm sa ki fer ki en kilo ponmdeter ki sipoze vann 9 roupi, i aprezan vann 12.50. Eski zot konnen? Eski zot konnen ki enn bann pli gran supplier STC ozordi se Msye Mukesh Valabhji? Eski zot konnen sa zot? Atraver Capital Trading? Eben, la mon pe dir zot. E demen, malerezman, demen dan Stad Popiler, nou pou war bann dimoun ki pli mizer, ki pli dan problenm, ki pli gran viktim lenzistis pe roule ater e pe sant laglwar sa msye ki li menm avek Msye Mukesh Valabhji in kree sa STC pour trangle Seselwa. E mon repet ankor, ler STC i dir avek zot in stabiliz pri, i pa'n stabiliz pri la anba, mon bann zanmi, in stabiliz pri laba anler. Laba anler ki'n stabiliz pri. E mon repet ankor sa ki Onorab Simon Gill in dir, ki defen in dir li lo son lili mor. Fot ki nou'n fer, se ki nou'n servi nou lekor premye. Wi, bann mizerab ki'n siport Msye Rene, demen zot pou dan kortez. Nou'n tande lo televizyon pou annan en kortez ki pe mars apye lo koltar demen. Me bann ki'n gro, bann ki'n gra lo lasyer Seselwa pou dan zarden State House, apre anba latant lo Stad Popiler. Pa bliy Animal Farm. Mon krwar ki sanmenm ki Onorab Ghislain i apel sistenm klas, non? Lo sa proze en lopital spesyalize, Mr Speaker, Roche Caiman, mon annan en sel keksoz pour dir. Nou oule konnen konbyen ou, Msye Faure, ou'n aksepte pour peye pour sa later konblaz ki deza pour nou, ki deza pour nou, sa later, e ki Madanm Sarah Rene ti ganny pour 4 sou. Eski nou, nou pou aste sa ki deza pour nou? Mon ti ava konsey Nouvobanq pour fer sir in anmas tou sa ki sa group dimoun ki ti pe fer devlopman ti dwa labank. Akoz nou, nou pa toulouy pou nou pey det ki bannla in fer, konmdir papa Onorab Ernesta. Nou pa pou pey det ki bannla in fer. Pa nou, lepep Seselwa, ki pou bous sa trou dan Nouvobanq. E ler nou lo sa size larzan, sey dir nou en pe, Msye Faure, kote ou pe mazinen pour al rod sa 6 milyon dolar tou le lannen pour donn Air Seychelles? Ou pou al rod sa 50 milyon ki'n disparet? I pa ti a tro mal. Akoz pa krwar ki ou pou zis vin lo televizyon e anonse ki ou pou donn sa sonm e ki nou, nou pou zis lev lanmen parey ou bann MNA ki balans latet parey La Sainte Enfance. Ou minis fek dir nou ki si nou aret al Lerop e Air Seychelles ti vin rezyonal, tou pou korek. Ki'n arive depi lannen pase, ler zot ti pous tou sa bann dimoun, sa bann travayer? Kwa, Etihad i dan problenm e nou aprezan ki pou sibvansyonn Etihad? Byen vit nou ekspekte en leksplikasyon lo sa size. Lo kestyon lanplwa, Msye Speaker, la osi mon demann en pe plis laverite e en pe plis lonnekte. Ler Msye Faure i dir nou ki sif nivo mank lanplwa i 3.5 poursan, sa ki i pa dir nou se ki sa sif i zis bann dimoun ki pe rod en louvraz. Akoz i pa donn nou sif bann dimoun ki annan laz travay, me ki pa pe travay? Se sa sif ki enportan. Si nou kasyet laverite, nou pa pou zanmen kapab atak sa problenm dan en bon fason. Dapre resers ki mwan mon'n fer, larealite i tre, tre diferan. I paret i annan plis ki 21% adilt Seselwa ki annan laz travay ki pe asiz kot zot e ki bokou ladan pe viv lo welfare. Nou gouvernman i zwe pa konnen si sa bann dimoun i egziste e okenn zefor pa pe ganny fer pour met zot dan en lanplwa prodiktiv. Okontrer, Prezidan Faure in anonse ki i annan 22 mil etranze, mwan mon ti pou en pe kanmi, me li in anonse byen fyer, ki pe travay dan nou pei. E ki i pou fer pour redwir sa sif? Nou pa konnen. LDS in demande ki, konman en konmansman, en limit i ganny mete lo etranze dan sekter retail ek wholesale. Lala en premye konmansman. Zot, nou pa kapab anpese aksepte ki se en Endyen oubyen en Bangladeshi ki pe met marsandiz lo letazer. Manrmay lekol pe demann en pti louvraz apre ler, pe demann en pti tyak. Si i annan osi bann dimoun ki'n retrete ki pe rod en pti ekstra, zot, zot pa pou ganny en sans pou fer sa bann pti louvraz? Si napa Seselwa pou fer sa bann keksoz, lekel ki pou kontrol etranze ki pe vin konze Sesel, apre ki pe travay lo bato Eden Island oubyen lo zil? Gilbert Victor ki pou vin gard dan plas gard? Oubyen Imigrasyon ek SMSA pou konmans fer zot devwar? Lasante, Mr Speaker, mwan mon ti premye pou propoz dimoun ki annan le mwayen i kontribye en pe pou servis lasante. Gouvernman in propoz pou konmans ek 25 roupi pou sak preskripsyon. Kot nou ete ozordi? Nou pa ankor tann nanryen. Eski sa in ganny abandonnen? Kote nou pou ganny sa larzan ekstra pou rekonpans nou dokter, nou ners, nou asistan ners, nou cleaner, nou bann travayer teknik dan lasante? Tou sa bann dimoun ki devwe lannwit lizour, nou pa pou get zot? Ler nou zenerasyon travayer lasante i ale, mon pe dir zot, nou pou rod bann ranplasan lo map, akoz nou pe tro negliz bann dimoun ki pe devwe lizour lannwit. Parey labitid, nou fer en plan pou nou ganny en pe plis larzan pou nou donn zot, apre nou kas sa plan nou menm, apre nou vini, nou dir nou fer en lot plan, pli bon ankor sa lot plan ki pe vini. Konpran, wi, wi. Nou fer en plan konpreansiv apre. Akse ek later i en bon legzanp. Apre ki nou'n donn bal dan later, pa nou, zot, zot in donn bal dan later, bann dalon ki'n ganny 40 bout, madanm Msye Rene in ganny sepa konbyen arpan li, li menm li Msye Rene in pran 10, apre ki zot in donn bal dan later Linyon La Digue, personn pa koze la? Aprezan zot monte ek en sistenm pwen. Sa i zis pou anbet dimoun. E semenn pase Msye Faure in anonse ankor, mazorite dimoun pa kalifye. Me Msye Dolor Ernesta, Madanm Sarah Rene, Msye Rene li menm, Onorab Sophola, Onorab De Commarmond, Msye Rene Vidot ki nou fek tande, Brigadye Payet, eks-Prezidan Michel, tou sa bann dimoun lo ki sistenm pwen zot in kalifye zot? Bann frer Savy lao Sans Souci dan National Park, konmsi kot zot sistenm i ete zot? Ki mannyer zot kalifye? La i annan sa enn dernyen pli pti ki apel Francis, fek ganny ankor en kare zis dan larantre ki pou sa santye pou al Copolia. Anba ki sistenm in kalifye li sa msye? Eski nou annan en lafanmir rwayal Sesel? Eski nou'n vin en Abu Dhabi nou? Alors, mwan mon demann, mon bezwen demande, kan eski sa detrwa zabitan Mont Fleuri pou finalman ganny zot pti kare later? Silvouple Msye Faure, sa bann dimoun zot larzan in pare, i annan. Zot in save zot larzan plizyer lannen. I fer plizyer lannen ki Mervyn, Farah e lezot pe espere. Aret fer zot soufer. Aret sa sistenm egois. Ekout sa ki Msye Rene in konfes avek Onorab Gill e pa zis get zot lekor, get en pe lezot dimoun. Ler mon pe koz lo size later ek lakaz, mon sipliy departman ki apel Planning pou aret pini e fer martir dimoun. Zot la pou ed Seselwa. Zot ganny peye pou ed Seselwa rod solisyon, pa zis kree problenm. Ed sa pei devlope, pa met fren lo Sesel. Detrwa lannen pase, gouvernman in kraz Pirates Arms zis pou pini Dokter Ramadoss, akoz i ti'n kite Parti Lepep. Parey Onorab Hoareau li osi in maron. 5 an apre sa landrwa in reste vid. I vid. Me i fer onte. Konbyen milyon Fon Pansyon ti ava'n kapab anmase, met dan nou Fon Pansyon pou pey pansyon nou bann travayer? Zis malis, zis pou pini Sesel antye. Dan ledikasyon, Mr Speaker, mwan mon ava dir pli gran failure, pli gran defet ki nou pei in rankontre sa dernyen 42 an, se dan sistenm ledikasyon. Nou'n ariv koumsa zis akoz nou'n annan en gouvernman ki ti anvi ki son pep i vin bann enbesil, bann mouton ki swiv san demann kestyon, bann lesklav ki zis lev lanmen dan Lasanble. Sanmenm rezon akoz nou'n annan NYS, nou'n ferm bann pli bon lekol, bann lekol parey kot Onorab De Commarmond in ale. Sa ki ti bon pou Msye Rene, pou Msye Faure, pou Msye Maurice Lalanne, pou Msye Joe Belmont, pou Ferrari, pou Georges, pou De Commarmond, ti bon pou zot la, ti bon pou nou la. Me selman sa pa ti bon pou lepep. Zot in kraz tou sa ki ti pe marse, e la ozordi zot pe sey rekol bann bout ansanm. Zot menm zot pe plennyen ki napa disiplin e rezilta pa bon dan lekol. La ankor en landrwa kot sa gouvernman, Msye Faure an premye i responsab, akoz i ti Minis Ledikasyon, e kekfwa in ler pour li tonm en kou lo son zenou li osi e demann pardon pour sa bann desizyon katastrofik ki li ek son gouvernman in anmennen. Akoz li osi ti Direkter NYS. Avan nou sey sanz sa ki mal, nou bezwen premyerman rekonnet nou fot. Mon krwar dan nou larelizyon se sa ki nou dir. Avan nou ganny pardonnen, nou bezwen demande pardon. Akoz mwan mon ava dir, zis Per Alcindor ki demann pardon an plas son kanmarad. Wi, i pli difisil pour detrir ki pour rekonstrir, Msye Speaker. Me i annan lespwar, e nou dan LDS nou pou fer li. Dousman, dousman, lespwar pou retournen avek sa lot zenerasyon ki pe monte. Nou dan Mont Fleuri, les mwan dir zot, kot nou lekol primer, lekol segonder, nou pe vwar en pti lalimyer dan sa fernwanr. Nou pa konnen ki mannyer, me mon pou remersye sa lekip management e ansennyan kot nou de lekol. Zot bezwen en gran laplodisman. Dapre mwan, zot in ganny anvoye Mont Fleuri pa pour reisi, me pour fail. Malgre sa, avek sipor lakominote, sirtou Printec, ki'n en partner privilezye, DA, travayer sosyal, travayer lazenes e serten paran, mon annan gran loner pour anonse ki nou pe fer progre remarkab. Rezilta legzanmen segonder i bokou meyer. Bann zanfan P6 in fer tre byen lannen pase. Lensidan lager e vyolans in preski disparet. Zanfan pe partisip byen dan bann aktivite ekstraskoler e zot pe anmenn bokou meday. Zot osi mon dir zot mersi pour zot zefor. Mon felisit tou travayer, me mon felisit sirtou Sir Mark avek Madanm Daniella Antat pour zot devosyon e kouraz konman bann head teacher. En lekol i souvan en refleksyon son head teacher. E lekol Mont Fleuri primer ek segonder i sanse ki zot annan de dirizan eksepsyonnel. Mon swete ki tou lekol osi i annan dirizan de kalite. E mon lans en lapel pour ki bann ansennyan, sirtou bann head teachers, i ganny pli byen rekonnet e rekonpanse. Mon osi pran sa lokazyon pour remersye tou bann manager e coach bann tim ki donn zot letan, laplipar letan gratwitman, pour ankadre nou bann lekip sportif. Zot pe fer zoli travay. E pli meyer, tou fason, en pli meyer travay ki APDAR, me akoz zot pe anpes bann manrmay tonm dan drog. Zot, zot pa pe ganny rekonnet pour zot zefor. Felisitasyon tim foutbol Mont Fleuri pour zot win yer zot premye game dan dezyenm divizyon. Felisitasyon Foresters e tou bann tim basket, volley, handball, etsetera. Mersi bann coach. Avek Onorab Loizeau, ki pli boner in koze, sa lannen nou pou lager pli for pour zot ganny rekonnet. Pour tou bann travayer distrik, kontinyen donn zot devosyon e zot kouraz pour Mont Fleuri. Les bann ki ozordi pe kriye ki ladministrasyon distrik i LDS. Dan sa bann biro ladministrasyon distrik napa okenn politik. Nou pe travay pour nou distrik. E mon demann Gouvernman pour regard en kou lapey bann travayer dan distrik, sirtou bann field technicians ki ankor pe ganny 5200 roupi par mwan. Aret tret zot konman bann poul ki dan kazo, ki merit zis mai ek lakok pistas, apre i merit en pasaz dan en pirat pour zot desann pour zot al vote. Arete! Annou rekonpans tou bann dimoun ki pe travay dir. Mr Speaker, avan mon terminen, mon bezwen koz lo lapes. Lapes i dezyenm pilye nou lekonomi e mon sir zot in remarke ki Msye Faure pa'n nonm sa mo lapes ni en sel fwa semenn pase. Sa pa akseptab. Sa i iresponsab. Sirtou ler en resers reklanmen zisteman par Gouvernman, zis en mwan pase, in montre ki sa lendistri i anba lao. Nou napa direksyon. Nou napa syantis. Nou pa konn negosye ek nou partner etranze. Nou stok ton i anba menas. Bokou bato semi-endistriyel ki pour Seselwa i anmare ek lasose. Lala bann pwen ki'n sorti. Eski i akseptab ki Msye Faure i reste trankil? Eski i akseptab ki peser artizanal i ankor pe esper depi Out lannen pase pour ganny zot larzan fuel? Msye Speaker, sak zour ki Msye Faure ek son Gouvernman i reste o pouvwar, mwan mon war nou lendistri lapes pe pran fon pli vit. La, por komersyal pe al aranze e bann bato ton pe rode kote zot pou koste pour desarze e transborde. Ou krwar Gouvernman i enkyet? Non. Zot pe pran zot sweet time. Bann operater lokal in finalman dakor pour met zot larzan ansanm pour konstri en lot lasose. Fer sa fasil, silvouple. Akey zot ek lebra ouver. Akoz ler problenm pou grav, se nou bann frer stevedores ki pou soufer. Se nou dan LDS ki pou bezwen desann lasose. Akoz zot, ler i annan problenm, zot pa desann zot. Zot pa al anmenn sekour pour nou bann frer. Sanmenm sa bann dimoun lo lot kote latab, e zot menm zot ki pou kriy "Lala dezord!" Nou pe fer dezord ler nou pe anmenn sekour pour nou frer. E lekel premye? Onorab Ghislain pou premye pour li kriy dezord. Pour sa bann peser banbara, silvouple Minis Bastienne, onor ou parol e nonm sa lot processor ki pou anmenn en pe plis konpetisyon dan laliny biznes e en pe plis larzan dan pos sa bann dimoun ki pe riske zot lavi. Msye Faure, Leader Lopozisyon e Onorab Afif in lans en lapel tre, tre for avek ou pour get sa lendistri dan en fason irzan. Zot in propoz bann solisyon kler pour sov sa lendistri e asire ki i reste soutenab. Ekoute silvouple. Akoz si ou pa ekoute, ler ou pou rann nou nou pei, nou pou nepli annan en keksoz ki apel en lendistri lapes. La mwan, mon pe dir klerman ki nou pa pe aksepte ki Lasanble i kontinyen ganny kit ater, Msye Speaker, dan bann negosyasyon enternasyonal lo nou lendistri lapes. Nou pa kapab fer konfyans. Bann eksper fek dir nou ki nou pa kapab fer konfyans Gouvernman pour negosye en bon lakor pour nou pei. Met nou! Si zot pa kapab fer sa travay, zet sa travay lo LDS. Nou, nou ava ale, nou ava fer sa travay. Akoz nou determinen pour nou fer li. E si Gouvernman i ensiste pour kit Lasanble ater, Msye Speaker, mwan konman en manm, e mon krwar nou tou lo sa kote latab, nou kapab dir tre kalmeman, pa vini avek okenn lakor pour nou ratifye si zot pa met nou osi par dan negosyasyon. 2 minit, Onorab. Vwala, mon pe al fini, Msye Speaker. Ler mon pe al lo mon konklizyon, mon ti ava kontan koz en pti pe lo sa moman istorik ki nou pei pe pas ladan. Leta nou nasyon, se enn kot bokou nou sitwayen, parey Onorab Arissol in dir, pe soufer lanmor e disparisyon enn zot byenneme. Sa ki'n arive sa semenn, i rekonny en pe en boubou ki kekfwa i ti'n konmans sape dan lespri serten nou bann dimoun. Me nou pe fini en letap douler pour bokou Seselwa. Mon espere. Nou dan LDS, nou konpran sa douler. Nou konpran sa soufrans. E se pour sa rezon ki nou pa le met okenn lanpesman lo laverite. Okontrer, nou'n pouse, e mon remersye lot kote latab, pour ganny sa Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon. Akoz i enportan pour nou konnen ki pe pase. Nou swe se ki tou nou bann frer ek ser i retrouv lape dan zot leker. Nou lespwar i vin avek lefet ki se nou, se nou sa zenerasyon ki finalman pou ekrir sa liv listwar e pou ekrir liv listwar koudeta e parti inik. Se nou ki pou ekrir li. E sa ti en promes ki mwan mon'n deza fer avek Msye René. Mon ti dir li, fer sa ki ou le, pa ou ki pou ekrir sa liv, se nou ki pou ekrir sa liv. Pour bann ki'n deside vin e partisip dan sa legzersis laverite e rekonsilyasyon, mon felisit zot. Pour bann ki'n deside pour reste dan prizon lepase, parey nou'n tande depi de trwa zour sorti lot kote latab, mon zis dir zot, i annan zis en sel keksoz zot kapab fer. Zot bezwen sant sa pti sanson. Mon krwar zot konnen sa pti sanson ki dir, "Wi, nou pe ale ansanm avek nou Prezidan." Zot konnen sa pti sanson? Ale! Si zot pa le partisipe, ale! Ale avek zot parti pe ale. Zot Prezidan in ale, ale! Annou konmans, annou fer en nouvo konmansman. E annou lev nivo sa pei e met li lo en pwen depar nef e pour tou Seselwa ganny son plas. Mon lapel final ozordi se pour pep Seselwa rezet sa mank leadership ki Msye Faure in fer nou sibir e donn Sesel en nouvo sans dan lape, dan fraternite. Wi, dan lape. Akoz si i annan lape dan Sesel ozordi, mon krwar zot tou zot bezwen konnen pour dir lape ek stabilite, se akoz nou isi lo sa kote latab ki'n anmenn lape, ki'n respekte lape e ki'n promot lape. Alors, mwan mon ava dir zot, donn Sesel sa nouvo sans. Annou ralye deryer Wavel Ramkalawan, ki'n lead sa semen lape, e adopte en nouvo proze pour devlopman sa pei ki nou kontan. Wi, ler nou get sa bann dimoun ki pe diriz Sesel ozordi, ler mwan mon get zot, mon annan lespwar, akoz reelman, mon konvenki ki i tre difisil, menm enposib, pour fer pli mal ki zot. Mon rapel parol papa Onorab Herminie, ki ti dir ofisyelman an 2016 ki Parti Lepep i en parti ki intellectually spent. Mon pa war okenn lanmen ki leve, savedir i bezwen vre. Mon krwar ki se sanmenm sa parti ki intellectually spent ki ozordi i apel US. Mon krwar, non? Wi, nou pe antre dan en letap istorik e nou ti ava kontan konmans nou travay rekonstriksyon sa pei demen si posib. Pa bar nou, silvouple. Kil en pe, msye. Les nou pase. Nou annan sa lenerzi. Nou annan sa bon plan. Nou annan sa kouraz. Nou annan sa lide. Sesel i pli gran ki ou, Msye Faure. Alors, met Sesel premye. Met Sesel devan ou prop laprid. E kriy sa eleksyon. Nou kapab fer pli byen. Nou pare. Bann sitiasyon parey nou'n viv sa bann dernyen moman, i devret dan listwar. Nou bezwen travay pour sa pei ki nou kontan. E alors, kil en pe, les nou al kot lepep, demann avek lepep son lotorizasyon, demann avek lepep sa ki i anvi. Nou, nou pou toultan respekte lavwa lepep. Nou pou toultan respekte lavwa lepep. E nou konnen ki lepep pe apel nou e ki lepep pe demann nou en nouvo direksyon. Mersi, Msye Speaker. Mersi. Mon demann ou, o non Sesel, mersi pour sa posibilite ki nou pe demande pour nou servi nou pei en pe pli lwen, en pe pli o e en pe pli a loner. Mersi.